Ka pasal duhzawng. Nunau pakhat ka si vekin ka pasal duhzawng cu cuvek khavek a si ti ih sim le rel theinak ka nei ve tiin ka ruat. Ka duhzawng hi ka ta an si thei lo khalah caan tampi ahcun ka lungawinak an si ṭheu. Ka pasal duhzawng. A pakhatnak, hmaisawl deuh lam, hnarkawng hiau hi sisehla, cun mithmul sah deuh nei. Pahnihnak, a mipapi pawl lakah ṭong tam biktu si loin ṭong mal lam sisehla, asinain a duhnak le a ṭul caan ahcun thurel fukfo ngammi siseh. Pathumnak, innsang harsatnak zahpi dah lotu, mai hnaṭuan ih lungawi thiamtu sisehla. Palinak, nunau ka si vekin ka nunau dan le nunau thawn pehpar ih ziangtinkim ah i ten loin ka parah thuthup ziang kha nei lo ih ziangtinkim i ruah theitu sisehla. Panganak, a nupi hi i duhdawt taktak ahcun ka nu le ka pa, cun ka suahpi unau pawl khal a duhdawt theitu a si ding. Paruknak, hnipuan ṭha a neih lo khalah thiangfai vervi ih um thiam sehla, a cei awk tikah a nupi kei hi ka kaih maw, ka mawi maw ti ih capo vek ih misuh der dan thla thiam ve sehla. Pasarihnak, innsang harsat ruang ih phunzai rero loin a nupi ka hnenah ruahsannak i pe thei ringringtu sisehla. Pariatnak, rawlhmeh a thawt lo caan khalah, ka suanmi rawl a thawt lo khalah ṭongkamte talin i lawm ve in i porh ve sehla. Pakuanak, ka hlim lo ti a theih tikah ṭongkam ih lem le hnem awk ciamco ka ti lo. Dunglam ihsi ih i pom ziarzo thiamtu, i kuah le ziangmaw caante ih nupi le vun hnam thiamtu sisehla. 10nak, nunau cun mai pasal le rawlhmeh suahsak thla hi a ṭul, asinain voi hnih khatte himi hi a thaw ti ih mai nupi le rawlhmeh suahsak thiamtu sisehla. 11nak, ka falat lai ih ka thuanthu hlun, ka hminsiatnak pawl kha i ngaithiam ih kiangkap ihsi thazaang i pe sawn theitu sisehla. 12nak, zan ka ih zikah ka sam i thamsak ih i duhdawttu, ka cal a si lo lian ka biangte ah dimte ih i hnam ṭheutu, cun i thawhsan zik caan khalah. 13nak, nunau ka si vekin ai puan lo caan, innsang hnaṭuan ka tlin lo caan a um ding. Rawlsuan le tuangtim ziangtinkim ah i sawng theitu sisehla. 14nak, zu inmi a si khallen cun thu ka sim caan le ruahnak ka pek ve tikah a mawi tawk ih nupi ṭihzah der dan thiam sisehla, a hleice in mi lakah. 15nak, nunau ka si vekin cei awk ka duh ding. Cei awk le thuam awk thla hi i theihthiamsak sehla, a lungkim lo caan khalah mithmai sia le awka hrang hmang loin nun i sim theitu sisehla. 16nak, nunau tifam cu thinheng ih hran ciamco le lungawi lo le me hleuhleu vek ih um caan ka nei ding. Hivek caan ah ngui khiau khi thei sehla, ka lungawi hnuah thil umtu dan le a duh dan ziangtinkim hi thu ṭha tein i sim sawn thei sehla. 17nak, thil ka tuah sual pang caan ah i kawk mei loin ṭha tein nun i simtu, hmailam ih ralrin a ṭul zia le ka ralrinnak ding lamzin ṭha i khihhmuh sawntu. 18nak, dinhmun ṭha le nuam ih i ret thei lo khalah Pathian thu le hla hmangin nu le pa kan rem awk theinak ding le kan lungawi tlan theinak ding Pathian thu sung ihsi ih i hawlpi theitu sisehla. Duhmi, uarzawng le ṭha timi ka nei, asinain ka duhzawng in i duh ve thei kei maw ti cu ka thei lo. Cui ruangah ka duhzawng hnakin ka duhdawt thei dingmi, ka ṭhum awknak ding hrangih rinsantlak a simi mipa ka ṭul. Duhmi hnakin ka ṭulmi le ka duhdawt thei dingmi ka tinak sawn a si.